Pinòt Casalegno. Pinòt Casalegno a l'é poeta irònich, d'un'ironìa sentimental, tentà continuament da un romàntich amor a la natura, vëddùa e surbìa a sofi e a sangiut. Soe euvre poétiche pì significative a son Balossade al vent, 1931, Ecelensa, ch'am përdon-a, 1945, che a l'é forse soa euvra pì bela, càuda ëd passion e ëd soferensa irònica, testimoniansa d'un temp trist e amèr. D'àutre sèrnie ëd poesìa a son Balossade dël poeta, 1957, e Ël progress, 1952. Nà a Turin ant ël 1882, a l'é mòrt ant ël 1953. Da soa vos i sentoma adess la poesìa Obada. L'obada. I veuj canté për ti na bela obada, mentre l'é l'alba e 'l cel a s'ancolora, mentre j'osej e ij grij a dòrmo ancora, veuj dite la mia bin con na cantada. Reusa fiorìa, le stròfe dla canson a së sparpajo, sarà cola pì bela ch'at dësvìa. Sarà cola pì bela e la pì dossa, e chërderà toa boca, antant ch'a passa, na reusa rossa. A chërderà toa boca ch'a l'é bela na cita reusa frësca e colorìa, la stròfa dla mia bin l'é tanto ardìa, con una rima as fermerà a basela.